Takamem yuma agampem lugedola. Doi nganyongko hikaikuda. Doi hidung pérok légangko. Pérok kapekísa lenton. Kolok di pérok hi lenton. Telok doi ngem anyongko hikbiye. Nane babuluk, nekobuko buluk. Doi hikbinam lok tallamako. Melokon no Konyi manying, Pedongane, Pedongane emnamko kato. Bí hito. Bí hito deme. Bí uk deme. Ago golek delo, ago delo. Bí yirian dem galla, lui delo, ago delo yobla meto, tula meto. De ila ido deme. Rongonana, 5 days ro deme. Ago deme kalen ke kuname. U yob angnam de. Tabí bíne ko e batto. Dem banna deme, tabí deme dí etto. Puble puble díla díname. Aí anyi ko dílento na ik. Aí anyi dílen nam deme Doni koi rempikeng, Doni koi rempikeng bilikto. Aí anyi dem. Dem Doni koi rempebe. Rong ne kolang rok o pebito. De ila hilolo e pérok em ngolu. Engo Takare, Doni Dongore bom kai. Pérok ke lénga doi nge de emoko. Ka edim nol mima eka. Pérok ingkolok dílento runem mine kom miye. Deke pemoko pérok lenton.